छम छम बोले पाँव के पैर, छम छम बोले पाँव के पैर, खन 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 के कंगना, चम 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 के माथे के बिंदिया, तोर मया मा सजन मया है मोर लगा, तोर संगना, मया है मोर लगा, तोर संगना। बोले कारी कोयलिया, हाँ, बोले कारी कोयलिया, मीठी संदेश सुना जा। सुर, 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 पवन झकोरा, गीत मया के गावे, मया हे मोर बबुआ। तोर संगना, मया हे मोर बबुआ। ये तोर संगना। दुख पीरा मा संग नहीं छूटे, आज खवा ले गिरिया। या फिर तेरा कम नहीं हूँ मैं, तेरी बचन वो गोरिया। दुख पीरा मा संग नहीं छूटे, आज खवा ले गिरिया। या फिर तेरा कम नहीं हूँ मैं, तेरी बचन वो गोरिया। विद्या की धड़कन में डाल को लगा। सांसें कस मन मा बसाहूँ तो लहू। एक जन्म का सात जन्म ले, जन्म जन्म नहीं छूटे। तोर संगना। तोर मया मा सजन मया हे मोर लगा। तोर संगना। मया हे मोर लगा। तोर संगना। मया हे मोर लगा। हे तोर संगना। ज्योति, आज तैं मोला इतना घुमाए, इतना घुमाए, आज मोला चक्कर चक्कर लगत हे ज्योति। चल पागल, तें भी तो सबको आता। अच्छा। अरे हम तो तुम्हारे प्यार में इतना जखी हो गए हैं। हाँ जी। अरे हमें तो चूंदी मुड़ी कोरना नी भाता बाबा। अच्छा। आज हमारे गांव में नाचा हुआ ना। हाँ। मेरी मम्मी ने मेरे बाल को इतना कोरी, इतना कोरी। जी। रोगहा एक कटोरी जुआं निकला जी। ओहो। हम तो तेरे प्यार में इतना जखी हो गए हैं। हाँ। हम तो रात के खटिया में सोते हैं पागल। जी, जी। आप मेरे सपने में आ जाते हो। अच्छा। और जब सुबह उठकर देखती हूँ। हाँ। रोगहा भुइयां में गिर जा रथंव। ओहो। तब ज्योति। बता ना। तैं मोला धोखा नहीं देस ना यार? ओ बाबू, तुम धोखा की बात करते हो, सोना। हाँ जी। सब तो अपने प्यार को दिल में रखते हैं। हाँ। हम कट्टा में सील के रखेंगे। अच्छा। ज्योति। या, या। मैं तोर ले एक चीज मांग सकथों का? आई, मैं तोर संग प्यार करे हों, जैसन मांगबे तैसन मांग। नाराज तो नहीं होबे ना? पागल, मांग कर तो देख। सच्ची मा? या, या। ज्योति। जी, जी। एक किस दे दो ना। अरे यार, हम छत्तीसगढ़ के रहने वाले हैं, ये अंग्रेजी में अंग्रेजी नहीं जाने, किस मतलब क्या होता है? पगलू, एक पप्पी। ओ माय गॉड, पप्पी। हाँ। चल पागल, हमर गांव के रोगहा टूरा मन खेत डाहन आय रथे, देखही तहान पप्पा कर बता दिही, मैं नइ दों टाटा। ओमन तो सब बासी खाए बर जही यार। अरे चल हट, मोला खेत डाहन एकदम घुरघुरासी लगथे। प्लीज बाबू। अरे मोला खेत डाहन एकदम सरम लगथे बाबा। दे दो ना बेबी। चलो ना, घर में मम्मी पापा नहीं, कितना लोगे ले लेना। दे दो ना यार। ओ पप्पी नइ दों, मुंह ल फुलोबे फुलवा। प्लीज। चला जल्दी आ। हत तेरे रोगहा डामर चिपकइया, ये रोगहा डामर चिपकइया ला मैं कंडील कहिके ध्याक चूमेंव वो। का रोगहा का, का बरस करथे त नइ करे, एको घाव जीभी करथे त नइ करे, का मुरई भाजी ल खा हे, धुन फूलगोभी ल चाबे हे, मार चूमेंव त रोगहा ओकर जीभ सिट्ठा सिट्ठा लागे। आ! मोर वाले कहाँ चल दिस? मोर सेटिंग कहाँ चल दिस? मोर आइटम कहाँ चल दिस रे? मोर वाले यार। तेरी मेरी, तेरी मेरी। तेरी मेरी कहानी, तेरी मेरी, तेरी मेरी, तेरी मेरी। तें यहाँ कर फदफद ले बैठे रहे फदामा, मैं तोर भोरहा में ओ रोगहा ल चूम पारेंव गा। अइसने प्यार में कोतवाल ला धोखा देबे पगली। मैं तोर नाम लेके माँ कसम मुंडी होके मर जाहूँ रे। मैं तोला इतना प्यार करथों, इतना प्यार करथों माँ कसम। आई लव लुलु लुलु। अभी ले कथे घलो, अब वो तोर टेम ला बढ़ाऊँ वो। अउ ये कंडील जानी के। अउ कोतवाल के प्यार ला धोखा झन देबे वो कंडील। अउ कोतवाल ला कोनो मेर भर्रस ले छोड़बे झन वो कंडील। अउ ये कोतवाल जानी के। सही सही बता, सच्ची प्यार करथस? हाँ। धोखा नइ देस ना? हाँ। अउ मैं तोला धोखा नइ देंव कोतवाल। कोतवाल। अउ मैं तोला ये कहूँ अकन प्यार करथों कोतवाल। कोतवाल। अउ ये कंडील जानी। क्या पिक्चर लगे दाऊ भा खेत में वो, पिक्चर के नाम हे खब ले बनाई जोड़ी। रोगही रोगहा मन के जोड़ी ल देख के कंडील मोर आय माय हो दादा। ओकर ले आमा पेड़ कर सुतूंगी, तनघा डांग घुचूंगी। ज्योति, अरे ज्योति, अरे पगली, तें छोड़ के अब कहाँ चले गइस यार? अरे इतने काबर तड़पात हस पगली? प्लीज यार, आ जा ना ज्योति। अरे कहाँ चले गइस यार? ज्योति, आ जा ना यार। ज्योति। मोर मयारू संगी मोला मोहिना रे। मोर मयारू संगी मोला मोहिना रे। तोर मया के पीना। हो रे हो रे हो, हो रे हो रे हो। तोर मया के पीना दिन दिन बाढ़े। मोर मयारू संगी मोला मोहिना रे। मोर मयारू दोहे मोला मोहिना रे। आ जा ना ज्योति। अरे कहाँ चले गइस पगली? ज्योति। वाह रे अंधरा, प्यार म तिक अंधरा होगे रोगहा, टुरी उहीच कर खड़े, ले बता। ज्योति वो! ज्योति! जानो मानो पहिला डिप के लाता चिंगरी बुरबुटी गोल गोल। ज्योति? हाँ जीवन। अरे तैं छोड़ के अउ कहाँ चले गे रहे यार? कहीं नहीं यार, बस ये पास तो टहलत रहेंव। ये पास टहलत रहे? हाँ। अरे मैं तोला कहाँ कहाँ नइ खोजत हों पगली। अइसे का? अरे तोर बिना अइसे तड़पत रहेंव जइसे पानी बिना मछरी वो ज्योति। सच में ना यार। पर मोला धोखा नइ देस ना? नहीं जीवन। अच्छा, ये नफरत के दुनिया में कौन किसका होता है? अरे ये नफरत के दुनिया में कौन किसका होता है? अरे धोखा वही देता है ज्योति, जिस पर भरोसा होता है। अबे पागल है वो आशिक जो अपने लवर को मिस करते हैं। क्या? अरे पागल है वो आशिक जो अपने लवर को मिस करते हैं। मिस करना है तो रात के मच्छर को करो, मच्छर को, जो मनमाड़े किस करते हैं। पर हमला का करना हे तब? पर जीवन, मैं तोला धोखा नहीं देंव जी। सच्ची मा? हाँ। अरे जीता हूँ तेरा नाम लेकर। हाँ पगली, अरे जीता हूँ तेरा नाम लेकर, मरने के बाद क्या होगा? अरे कफन उठा के देख पगली, हर जख्म में तेरा ही नाम होगा। अबे कुआं में पानी नहीं हे त ओला डूमथस काबर? अरे कुआं में पानी नहीं हे तेला डूमथस काबर? ये तो राजश्री खाथे भड्डू हे, तेला चूमथे काबर? पर हमला का करना हे तब? ज्योति। हाँ जीवन। अरे वो आम के बगीचा देखत हस? हाँ। अरे वहाँ एक झूला हे पगली, चल ना झूला झूले बर जाबो यार। झूला झूले बर जाबो? हाँ। चल ना यार। अरे चल यार ज्योति। जाव आमा बगीचा, झुलना मा झुलहू रोगही रोगहा हो। एकर मोसी बांधे झुलना रहे। अउ हमर गांव मन ह आंगनबाड़ी के लइका मन झूलही कहि बांधे हे। ये 80-90 किलो के मन झूलबो कथे, ले बता। वो नान नान लइका के झूले मा झुलहू, रोगहा गिर जाहू रे। गिरहू तहान मार, सेरी खोड़ी होगे भइया के। अरे चल यार ज्योति। चल जीवन। संगवारी रे तोला झूलना झूला हम के तन मा। संगवारी रे तोला, झूले न झूला हो मामा के डरवा। मझंडिया के बात आवे, मझंडिया के बात आवे, बैठे रहो इंतजार में, इंतजार में। झूले ना झूला हो मामा के डरवा। संगवारी रे तोला, झूले ना झूला हो मामा के डरवा। ज्योति। हाँ जीवन। अरे सांझ के बेरा हो जात हे यार। सांझ के बेरा हो जात हे जीवन। चल पगली घर जाबो यार। घर जाबो? अरे गाय गरु के आए के बेरा घलो हो गे ज्योति। ऐसे का? हाँ जी। जीवन, ये खेत खार के घुमा देना। मोर हाथ पैर अब्बड़ दर्द करत हे जी। अब्बड़ दर्द करत हे? हाँ। अरे वो जाम के ठूंठ हे ना? हाँ। वहाँ जाके आराम करथन, तहन घर चले जाबो। ओकर बाद चले जाबो? हाँ। चल ना यार। अरे चल यार ज्योति। ज्योति। हाँ। अरे बादल ला देखत हस पगली? हाँ। अरे पर चंदा कहाँ लुका गे हे यार? चंदा नहीं दिखत हे जी। नहीं तो दिखत हे पगली। ऐसे लगथे हमर मया पिरीत ला देख के वहू कहीं चली गे। अच्छा। हाँ। देख संगी बादर मा चंदा लुका गे। तोर मोर मया देखे वहू हल जागे। तोर मोर मया देखे वहू हल जागे। देखे न संगी बादर मा चंदा लुका गे। तोर मोर हाँ। मया देखे वहू हल जागे। तोर मोर मया देखे वहू हल जागे। ज्योति। हाँ जीवन। चल न पगली, साथ जिए मरे के वादा ला कर लेथन यार। ऐसे का? हाँ ज्योति। जीवन, मैं तोर से वादा करत जीवन, मैं तोर सात जनम तक नहीं छोड़ सकूं जीवन। सच्ची मा? हाँ। मोला भरोसा तोर मया के हवे वो। मोला भरोसा तोर मया के हवे वो। तोला भरोसा मोर भारी, तोला भरोसा मोर भारी। किरिया, किरिया, किरिया खवाले संगवारी, किरिया खवाले संगवारी। ज्योति। हाँ जीवन। अरे तैं सात जनम कथस पगली। हाँ। अरे जब तक मोर मा जान हे ना, अरे तब तक तोर संग मा रहूं। अउ ये दुनिया वाले भी घलो हमला एक दूसर से कभू अलग नहीं कर सके। अरे हम तो दो जिस्म, एक जान अन पगली। अरे संगे मा जीबो, संगे मा मरबो। पक्का ना यार? पक्का। चल पगली घर जाबो यार। घर जाबो? हाँ। चल ना जी। अरे चल यार ज्योति। हाय, यहाँ का प्यार करइया रोगही रोगहा मन वो। दुनिया के मन आँखी ल खोल के प्यार करथे। इकर खटिया ल काटो ते मन आँखी ल मूंद के प्यार करथे। कते लकड़ी हे, कते कोतवाल हे, 90 किलो के मन बइठे रहे वो। एड़ा मोर पेट ह साफ, साफ, साफ। कहाँ भगा गे साले मन? अरे कहाँ चल दे बबलू, कते रखा दे रे? ए दीवानी मोला छोड़ देबे का ओ? ए पतरेली मोला छोड़ देबे का रे? ये नैना में नैना मिला के वो, भाई हम, भाई हम मिला के, नैना में नैना मिला के वो, भाई हम। ये ले! दीवानी मोला छोड़ देबे का ओ? ए भाई मोला छोड़ देबे का ओ? नैना में नैना जान पुष्पा। अरे, कैसे फुसका कथस या? बड़े प्यार से पुष्पा कथों, कैसे फुसका कथस कथे? ए पुष्पा। हाँ? अरे हम तुम्हारे प्यार में क्या क्या ना बना मीना। अच्छा। अरे हम तुम्हारे प्यार में क्या क्या ना बना मीना। हाँ। कभी बना कुत्ता और कभी बना कमीना। लबरा। लबरा मत कह, माँ कसम। लबरा तेरे प्यार में मैं लबरी हो गई। क्या बात? लबरा तेरे प्यार में मैं लबरी हो गई। जी जी। अब खड़े खड़े सारी घाम में हाँ, हाँ। हल्का सा कबरी हो गई। कोई बात नहीं पुष्पा। हाँ। 3 साल होगे तोर प्यार करथों पागल। हाँ। अगर ये कोतवाल के प्यार ला ठुकरा देबे ना, हाँ। दुनिया के मन जहर ला खा के मर जाथे। हाँ। मैं आधा किलो जलेबी ल खा के मर जाहूँ। सब मन तो कुआं कूद देथे। हाँ। लेकिन मैं निसेनी ल टेका के उतर जाहूँ। नहीं छोड़ों जोड़ी। मैं तोर नाम लेके आज तक के कुंवारा बैठे हौं जानेमन। हाँ। हिलत कथे, अरे हमें तो सुरसुरी ने लूटा। हाँ। चकरी में कहाँ दम था। अरे हमें तो सुरसुरी ने लूटा और चकरी में कहाँ दम था। मेरा रॉकेट वहाँ फटा। कहाँ फटा? चूल्हा पाट में बम था। वो हाय। अउ तोर मया मा होगे हंव दीवाना वो। अरे तोर माया मा हो गया हो दीवाना वो। तोरे कारण बैठे हो कुंवारा। तोरे कारण बैठ कुंवारा। पुष्पा। हाँ। मैं तोर प्यार में इतना जखा पगला हो गया हों पागल। हाँ, हाँ। मैं तो इतना खाथों, इतना खाथों, हाँ। तहन मोला खाए ल नी भाय। कैसे या? इतना सुतथों, इतना सुतथों, हाँ। तहन रोगहा मोला सुते ल नी भाय। आई। काली के बात ला बताहूं त कबका जबे। का बात हे? काली 2 बजे रात के हाँ, हाँ। मैं खटिया में सुते रहेंव नी। कैसे हो गया? तैं मोर सपना म आगेस। सपना म आगे? अउ रोगहा सपना म का सपना जानथस? का सपना आया? दोनों कोई होंडा म बैठ के। हाँ। डोंगरगढ़ जात हन देखे लगे। का डोंगरगढ़? डोंगरगढ़ के मेला। आधा बीच में गेव पुष्पा। हाँ। अचानक नींद खुलिस वो। कैसे हो गया? कहाँ मैं होंडा के हैंडल ला धरे रहांव। काला धर रहा हो? मैं तो खटिया खुरा ल धर रहा हूँ। ऐसा में नहीं बने कहिके अउ सूत गेंव। हाँ। ये कच का नींद परिस। हाँ। मोर सपना म आ गेस। फेर सपना में दोनों कोई गदगद गदगद जात हन कहा। 2 किलोमीटर बच रहा रे, डोंगरगढ़ पहुंचे बर। हाँ। अचानक मोर होंडा गियर फंस गे रे। कैसे हो गया? मैं सपना में जान रहे हूँ गियर फंस गया, आगे नहीं जा सकन कहिके। हाँ। अचानक नींद खुलिस त देखेंव, कहाँ होंडा गियर ह फंसे रहा है। का फंसे रहा है या? सबो नेवार मन टूट के रहा है। ऐसा में नहीं बने कहिके अउ सूत गेंव। हाँ। त पहाती पहाती 3 बजे सपना म आगे। 3 बजे वो सपना आयो। फेर दोनों कोई गदगद गदगद जात हन कहीं। हाँ। 1 किलोमीटर बचे रहा है, डोंगरगढ़ पहुंचे बर। हाँ, हाँ। हाईवे रोड में कांड हो गे रे। का कांड हे या? वहाँ मोर पैंट ह कच्चा कच्चा लागिस वो। हाँ। मैं जान रहे हूँ साले पेट्रोल टंकी फूट गे, टप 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 चुहत होही कहिके। आई। अचानक नींद खुलिस त देखेंव पागल। काला या? सपना में पेट्रोल टंकी नी फूटे रहा है। हाँ। मैं पानी पेशाब कर डाले। वही पाय कथंव रे पगली। हाँ। मोला जिंदगी में धोखा मत देबे कहिके। नहीं देंव यार। ये गुलाबिया, मोर फूलबतिया वो। ये गुलाबिया फूल बतिया। अरे भैया हो आधी रतिया। रखे रहिबे कंडेला बार के। रखे रहिबे हर पाला बार के। गुलबिया, मैया हो आधी, गुलबिया, मैया हो आधी रतिया। रखे रहिबे कंडेला बार के, देख रहिबे घर पाला उखाड़ के। हाँ। रखे रहिबे कंडेला बार के, देख रहिबे घर पाला उखाड़ के। रखे रहिबे कंडेला बार के। बेबी। हाँ? मैं जब से तोर प्यार करेंव, तब कोई प्यार में कमी नहीं होय ना? कमी तो नहीं है। आज तक के हर चीज के तोर पूर्ति करेंव बेबी। करे हस, करे हस। हाँ, हाँ। पर एक चीज ला पूर्ति नी करत हस। कते वाले वो? कब के कहाथंव पिक्चर देखा ले कहिके। का पिक्चर है? का पिक्चर? हाँ। वो नवा पिक्चर आय हे ते या। नवा पिक्चर? हाँ। तो पिक्चर के का नाम है? गोइहा। ये पगली गतर के, ओला गोइहा नी कहा रे। आई, का कथे या? ओला गुइया कथे। आई। वो पिक्चर ह ठिकाना नहीं है। कते ठिकाना है? एक नंबर के वो पिक्चर चलत है। का पिक्चर है? ओकर नाम ला सुनबे, खुश हो जाबे रे। का पिक्चर है? वो पिक्चर के नाम जबरदस्त है। तब ले। एक नंबर पिक्चर हे गौ। पिक्चर के नाम? पिक्चर के नाम हे कांख झन पगली चिरक डार। कहीं ओसने नाम रही? त कैसे? ये पिक्चर तो जाने सुने कस लगथे या। कैसे? वैसन नो हे या। हाँ। हाँस झन पगली फंस जाबे। ओसने हरे। त? पुष्पा, 3 साल होगे प्यार करे, तो पप्पी नहीं मांगे हों बेबी। हाँ हो। एक घांव पप्पी दे ना स्वीट। पप्पी दों? दे ना मोर स्वीट हार्ट। नहीं दों, दांत थोत लेकर दो होगा। हाँ। ते जानथस। हाँ। नान नान दू झन टूरा लइका हवे। झन टूरा लइका घर में। कभू प्यार से मया मोहब्बत के बात ल गोठियाऊँ कहिके खटिया में बैठथन। हाँ, हाँ। लइका मन देख पारथे, दौड़त आ जाथे, "मम्मी पापा, मम्मी पापा।" अस रे ताय। ले, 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 पूछ। ले, ले, ले। ए! अबे पागल हो गे हस का? तें नइ जानस का? अपन भौजी के लगनही लुगरा ल पहन के आगे रोगहा। अब एला मैं हमार का कोई पुष्पा कहिके एला मन मारे करत हौं। तें कतिक जान के हस रे। बिहने के। देखे हस? देखत रह चोरो बोरो। सुपरवाइजर के। तजे। रोगहा का खेतरा रोल बनाय। खेतरा रोल बना तो। अब वो टूरी रायपुर ले आहे घुरघुरही। हाँ। रोगही रोगहा मन के खदर मसाला देखा। हाँ। तैसे कर, सियान मन ला धर के ऊपर घर डहन, मैं दाऊ घर डहन निकलत हंव। ऐसे? और रख चल दे निकल। कंडील ला बार के। चलो। ये देखत ह, ज्योति के बाबू ल चल घर जाबो, घर जाबो कि कहत हंव, पर अंदर में घुसे, बाहर निकले के नामे नइ लेवत हे। अरे ये ज्योति के बाबू। का होगे, का होगे? कस वो, तोला पूछों मैं, हाँ? हाँ। तोला घर जाय बर भात हे के नहीं भात हे वा? मोला जाय ल भात हे, तो तोर भाई जान दी तब ना। अरे मोर भाई ला का होगे सियान? कहातिसे, बड़ दिन में आहा जीजा, एकन बाचे हे, ओला मारबे तब जाबे कहातिसे। हाँ, आ सियान रोज के पिया थस तभे तो सउख हा पूरा नइ होय वा। बात असन हे भाई, बड़ दिन में आबे, त सुख दुख के बात ला गोठियाय लागथे। कस गो तोला पूछौं मैं, हाँ? इहाँ ते आए, ये घर में 15 दिन हो गे, तब ले तोर दुख सुख बंटई हा बाचेच हे सियान, तोर चाल ला मैं जानत रहेंव वो, फोकट के मिले, मरत ले खाए, दूध ला देख के बिलई रिहिस आए। ले चल। ले चल सियान। भैया! ओ कोतवाल भाई। पाय लागों भैया, पाय लागों। अरे कहाँ लकर धकर जात हस जी? ये देख खेत डाहर ले घाट डाहन जात हों जी। घाट डाहन जात हस? हाँ जी। त मोर खेत खार के हाल कइसे हे गा? अरे बाप रे, तोर तो इस साल के धान मन इतना गजब के हे दाऊ। हमर मन के धान अतकी अतकी पेड़ा हे अउ तोर यहा यहा पेड़ा हे। बात असन हे कोतवाल। हाँ। समय में बोआई, जी, जी। समय में खातू, हाँ, हाँ। समय में पानी देबे ना, हाँ, हाँ। तब जाके फसल हरियाथे जी। हाँ, हाँ, हाँ। ते कहा, हाँ। बो देबे अउ घूमत रहबे। तभे तोर धान इतना जबरदस्त हे हमर गांव में, चक दनादन चक। अउ वो बेटी ज्योति कइसे हे गा? ओ ज्योति अतेक सुंदर तो हल्दी के कोई टुरी मन नइ हे दाऊ। सबके टुरी मन ला अइसने देखथंव, तोर टुरी ला सुत सुत के देखेंव। मोर बेटी जइसे संस्कारी लइका ए गांव में नइ होही भई। नहीं, ए, तोर बेटी के संस्कार तो इतना जबरदस्त, ब्यूटीफुल हे। चक दनादन चक। भौजी कहाँ हे? वो संग में तो हे जी। आई, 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 ये आई, दई। पापा ही, पापा ही, पापा ही, आई, पापा। बाप रा तो बाबू, बाप रा थिया। अई, खुसी रा भौजी, खुसी रा। इही दिन बादर के आत ले 17 झन लइका दे हो। तोला का ही लागो, 17 झन लइका में कइसे करहूं? अई, आधा ला बांटू तो नहीं हो। सारा मिला के रख अरे, भौजी। अई, काय वो? हाँ। धोखा खा गया क्या? अई, काला वो? अई, दुनिया के मन साड़ी को पहनता है। त कइसे हो गे? अई, ते तो मच्छरदानी ला पहिने तो लो। सारा मिला के बाबू। हाँ, अबे हम मच्छरदानी हे रे। बस रे, चल दे तरिया में, अब मछी पेल के खा ले। तुमन मंझन के सुते रहेव दाई, सांझ के। हाँ। हमन तेकर दुर्गा देखे ला रेहेन। अई त कइसे हो गे? इंहचे के भौजी मन पूजा करे ला आहे, तेकर साड़ी मन बने बने दिखे। अई? अउ ते तोर दाई घर ले साड़ी पहिन के आल पाल दिखथे। ए दाई, ये साड़ी ते नइ जानस बाबू। हम काला जानबो गो? ये साड़ी ला नेट साड़ी कथे, नेट साड़ी अई का कथे? नेट साड़ी। 15 साल हो गे कोतवालिन मोर शादी होए भौजी। हाँ। बिचारी बरात तक के नेट साड़ी, नेट साड़ी। मैं रोगहा गिरी नेट ला नी लेंव। काला लेबे, ते तो जनम के कोचाहा, कभू देखे हे रे बेसिया। ये भौजी। का हो गे? ये दे हमर हल्दी के भौजी मन अपन अपन दाई घर तीजा माने ल गे रिहिस तेला जानथस का? ये दई सब बहिनी संघरा गे रेहेन या। मार भौजी मन अपन अपन दाई घर ले बेग जोर जोर के लाथे वो। हाँ। एको झन मन नइ देखाय। ये दई तो नइ देखाय बाबू। तेहा तोर दाई घर ले मार लावथस बेग में तनतिन, तनतिन, तनतिन। तनी हम को देखावा हो। ये तें मोर दाई घर के बात ला जानतेच हस बाबू। बड़े आदमी हे। मोर दाई घर का चीज के कमी हे या? ये दादा, का हार्वेस्टर? हवे। का प्रोलो? हवे वाह। का तूफान? हवे या। का ट्रैक्टर? हवे। ये मन एको ठन नहीं हे। सारा मिला के देखा जा, मेरे को खाप के नहीं हते, हाँ? अब हम बरतिया गे रेहेन त देखे रेहेन त कुहीं नइ रहिसे। वो हा अभी हमर बड़े भैया लेटर हे भैया। त देखास नहीं का का जोरत तेला? त इस कर देखबे बाबू। हाँ, ए कर देखा न महूं देखहूं, ए दे भौजी मन घला देख तो बिचारी। कहीं नइ लागे, हाँ? टूरी चल, जा। इसला घाटा देखाहूं। ए कर देखा। आई। टूरी जात मन बड़ शौकीन, देखे ब्लाउज कपड़ा मन ला। का का जोरे, ये तो भौजी मन घला देख, ये तो ये अब्बड़ जिदियात हे देखे बर या। अई ते मस्त हतई देखात हस। ये दे बाबू बइठ या, मैं तो तुमन ला देखाथंव। टार, मोर कर समय नइ हे। अई? तोर बेग के चैन ला उघार। अई जा हट तो या, दम तो धर वो। रे रब ले खोल। आज से रोगहा ला। ये देखो। हाय, ओ माय गॉड, आगी लगे जोग धरे वो। ये किसके लिए जोरा है? तोर भैया बर। ये दई हनी सिंह बाबू कस दिखथे भौजी। मार दारू बदनाम कर दे। ताड़ा ला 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 रे ला रे ला। अउ का जोरे? ये दे। ये दई वो। हाय, लक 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 करत हे दई, येला का कथे या? येला घाघरा चोली लाचा कथे बाबू। ओ माय गॉड, क्या बोलता है? घाघरा चोली लाचा। घाघरा चोली? तें हा का करबे, अगले साल के देवारी महूं कोतवालिन बर घाघरा चोली लुहूं कहिके। हाँ। वो बेलोदी के अनुष्का कपड़ा दुकान में चल देंव। अई हे या? 13,000 के घाघरा चोली लेतेंव। बने करे। 13,000 के घाघरा चोली। अई। लेके झोला में भर डरेंव। बने करे या। सेठ ला पइसा देख जान देखो भौजी। कइसे हो गे वो? 1,000 कम पड़ गे। तब कइसे करे वो? तहान कोतवालिन घाघरा चोली, घाघरा चोली। मैं घाघरा चोली नी कहा रहे हो? तुम तो जनम के कोचराहा यार। अब का जोरे हे? ये दे। ये दे ज्योति बेटी के जोरे। ये ज्योति ओकर नाली और जोरे का दे ज्योति बाबू। दाई। ये दे तोर भैया जोरे हवय। भैया। भौजी नहीं तो, काला काला से भौजी नहीं तो। हाँ, बाल दिखाता। भौजी का तरह काला काला दिखाता। तोरे भाई, थारे बाबू। बड़े भौजी, बड़े भौजी, बड़े भौजी। तोर चक्कर में निकाल पारे। काला बने निकालबे। और मैं बने बने दिखात कहि के, फरिया फरिया कहि के हमर भौजी मन ला देखात बिचारी। एकर दाई जोरे देखो वो, एकर दाई जोरे देखो वो। अब मैं का जानो रोगहा हुरहा वो, उही ल देखावा तो देखो वो। ते तो जानते हस बाबू, मैं दाई के रस्ता ले आयेंव, अभी नवा नवा बनत है, मार गिट्टी कुढ़ोय हवय। अब्बड़ खोचका डिपरा हो गे है बाबू। धक्का मुक्की मारे, ऊपर में आ गवा। तब ले गो माईलोगन मन अइसन चीज ला धरथो, बने करथो दाई। मार गुरमेट के सब ले तरी म जोरे करो या। ये नहीं जोरे बाबू, पर का करबे तो देखे वाले चक्कर में हाँ। धोखा खा के भरा हो गे वो। सही बात बोले भौजी। अरे इंसान से ही धोखा होता है। हाँ। ये दे कलाकार आदमी ते जानथस, 3 तारीख से हमन नाचा चलत है। अब ये उसनिंदा अलकरहा नाचा के। हाँ। एक दिन मैं नाच के गयों, गणेश पक्ष के बात है। हई। नहाय ल जाहूँ कहि के उसनिंदा में। हाँ। डंगनी में मोर चड्डी, बनियान, टावेल सुखो रहा है। हई। घर में गयों श्याम राम। बने करे हो। हाँ। चपकथन का। अबे हाँ, लड़का मन चपके के बाद चल दों मैं तरिया। हाँ। डो, टे, टे, डो, टो, टा। ये दे। ऐसे मड़ायेंव मेड़ में। चबड़ ले बूड़ा। हई। बूड़ के निकला। हाँ। अब उसनिंदा महूँ बदलहूँ कहि के। हाँ। रोगहा टावेल ला फरियायेंव भौजी। बने करे बाबू। तोरे सरी महूँ उसनिंदा में कहाँ टावेल ला लेगे रहेंव? त तुमन का लेगे रहेव या? कोतवालिन के साया ला। हाँ। त तुमन कैसे बांधेव बाबू? हमन तो दोनों कोई संघरा नहाय ल जाथन। सारा मिला के बा, रंग रंग के गोठियाथस। ओ बाई हटुरी घठौंदा म नहाथे। मैं हटुरा घठौंदा में। भाई। त एक दिन हमार घर के बाई ह साबुन ला धर डारे रहे। त कस ओ, तुमला पूछों, एके ठन साबुन में नहाथो तुम्हार गाँव म? भाई तो वो सात भाँवर किंजरेन त एक ठन में नहीं नहावे, त दू ठन में नहावे वो। भाई। त साबुन ला दिही कहि के मैं हटुरा घठौंदा ल बाई ल देखत रहेंव। भाई। त उही दिन हमार घर के बाई ला साया बदलत देखे रहेंव। मैं कथों टार दाई, टावेल घर में भुला गेंव भगवान। हाँ। कच्चा थोड़े हूँ गाँव ना। हाँ। देखा ले मोर कहीं महूँ बदलना है। बदलना है। त का करबे, तुमन माईलोगन मन साया म बदलथो नी। हाँ। ओसने साया म महूँ बदल देंव गो। कैसे हो? तुमन नहा के निकलथो। हाँ। और झर्राथो तैसे झर्रायों। ये ते बाबू झर्राथन या, झर्राथन या। एक ठन हाथ ला पहली बुलकायेंव। बुलका थन बाबू। बुलकाथो तो काय? हाँ। रोगहा दूसरैया ल बुलकायेंव। हई। तीसरैया म मैं बुलके हूँ। ये ते बाबू भुला जाथे या? ओकर बाद तुमन हलाथो तैसे हलायों घला। कैसे हो? ऐसे करके दू तीन घाव हला रोगहा ला। अउ अच्छा हला लेंव, अउ हला के एक करके स्टेशन में गठान पा। तुमला कहे लगे वा। ये इतने से रंग रंग के गोठिया, मैं तोला बता देंव बाबू। खुंडा रमांडा मोछाया ना या। हमार का कोसले बल दे इसने भाई। ओ। तो सर मजाक करथो पले लागथे भौजी। हाँ, पेट का रिहानी पचे का। जाना जाना है ना तोर दिल के तीर तीर, भोला जाना है, जाना जाना है ना। तोर दिल के तीर तीर, भोला जाना है। ये तहुला जाना है, माहुला जाना है, सब कोई ला जाना है। तहुला जाना है, माहुला जाना है, तहुला जाना है। ये तहुला जाना है, माहुला जाना है, याहुला जाना है। तहुला जाना है, माहुला जाना है। ज्योति, अरे ओ ज्योति, अरे पगली, छोड़ के कहाँ चले जात हस यार? ज्योति। जीवन। हाँ ज्योति। ते हा कोठा मा खड़े खड़े का सोचत हवस? ज्योति। हाँ। अरे सोचत हँव, सोचत हँव कि हमर चार दिन के मेलजोल मा ये मोर अभागा मन जिनगी भर के सपना सजो डारे हे। अउ काली दाऊ जी आही अउ ये हमर मया पीरित के बारे में जानही, त ये मोर सपना के का होही? का होही मोर सपना के? जीवन, काली अभी बहुत दूर हे जीवन। फिर बाबूजी अभी आए तो नहीं ना? पानी रे पिए, पियत भार ने। पानी रे पिए, पियत भार ले, ओस तानी झन छूटे, जियत भर ले, मोला मोहिना रे, मोला मोहिना रे, राज बोली बचन मन ला मोहिना रे, मोला मोहिना रे रानी, तू बोली बचन मन ला मोहिना रे, मोला मोहिना रे रानी, तू ज्योति। हाँ जीवन। अब तोर कारण भैया चकहा दीवाना हो गए हों ज्योति। सच में ना यार। अरे यार पगली। ज्योति रे, हे रे मोर ज्योति, बन जा मोरे दिल के रानी, आ, बन जा मोरे दिल के रानी। ज्योति रे, हे रे मोर ज्योति, बन जा मोरे दिल के रानी, आ, बन जा मोरे दिल के रानी। ज्योति। हाँ जीवन। अरे आज दाऊजी मन आने वाला है। हाँ। अरे ते ओकर बर खाना बना के रखे रहा। मैं थोड़ा साइड देख के आवत हूँ। ऐसे ना, चल ठीक है जीवन, मैं उंकर मन बर खाना बना के रखूँ, पर ते जल्दी आ जाबे ना। बाय ज्योति। बाय जीवन। ज्योति के बाबू। का होगे, का होगे वो? ये दे घरे पहुँच गेन सियान, लेकिन लइका मन नजर में नहीं आवत है, न लइका मन के आरो नहीं मिलत हवे। लगथे लइका मन अंदर तरफ जैसे लगत हवे। अंगना में खड़े रहा, मैं अंदर में जाके दरवाजा ल खोल के आवाज लगा के देखत हँव। ले, पता लगा के हाँ, देख। ले देख तो बनी वो। ज्योति बेटी कर फोन लगाय रहेंव, 10 बजे ले हमन पहुँचत हन ज्योति। हमार बर खाना बना के रखे रहिबे, ऐसे कहिके कहे हँव वो। मोर ज्योति बेटी मार घर में गरम ताते तात रांधे होही या, जाते भार खाए के बैठुआ। हाँ, जब ले तोर लइका तोर फोन ला सुने भौजी, तोर बर इतना ताते तात रांधे हे, आलू, बरी, मुनगा, लेकिन तोर टुरी ह ढिंगही हे, हाथ ला चप चप ले गिल्ला कर डरे। दाऊ संजऊ अउ लोंदी बना बना खाऊ। जा ते बहनी, अंदर में जाके दरवाजा ला खोल के देखा दे मोला या। जा बने खाबे। अरे राम, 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 जोहार राम। ले। जोहार ले। छपनी जापान, सही जापान। हाँ, अपने राम राम की तबे जोहार ले। जोहार ले वाला। ज्योति के बाबू। का होगे, का होगे वो? फाटे धरती में हमा जातेंव सियान, अउ बहती गंगा में बोहा जातेंव। ये कैसे बही भूती के गोठियात हस वो? ज्योति के बाबू, ते मोर बात ला काला पतियाबे ज्योति के बाबू, अंदर में गेंव या अउ दरवाजा ला खोलेंव। शंकर अउ पार्वती साक्षात परगट या। तोर मति तो सठियात है, यहाँ कलयुग में के शंकर अउ पार्वती जन्म लीही वो। ते मोर बात ला काला पतियाबे ज्योति के बाबू, अंदर में जाके देखबे नजर में ना त ते हा जानबे ते हा। पहली बार हमार गांव के दाऊ घर के चूल्हा ल फोर के शंकर पार्वती आए हे कथे वो। जेला जेला काली सुबह जुआर दर्शन करना है ते मन एक ठन नरियर, आधा कुटका अगरबत्ती, 1 रुपया पैसा धर के इकर मुहाटी में टेकत जाऊ हो। बच्चे लोग शांत बैठेंगे, पूजा करूंगी, यहाँ यहाँ लाइची दाना दूंगी। ओके, तैयार है ना? ठीक है, ऐसे बोल टकाटक वाले बाबा की। बोल करिया कुकुर महाराज की। बोलो हमर गांव के कबरी छेरी है। घंटी ल मारन दे। रहा, घंटा ल मारन दे। ऐसे। चलो आरती किया जाए। ओम जय करिया कुत्ता, स्वामी जय करिया